မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၸွမ်းၶႃႈ ၸမ်ၶမ်းသႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈယိင်းၵေႃႈ ဢဝ်ၶေႃႈဝူၼ်ႉလီလီသေ မႃးၽၢၵ်ႇပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တႃႇ 21 ဝၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉသွင် ၶွင်တီႈသွင်ယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တီႈသွင်ၼႆႉ ၶႃႈယိင်းတေဢဝ်ၶေႃႈမုၼ်းဢီႈသင်လီလီ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈသင် မႃးႁပ်ႉထွမ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွၼ်ႇတီႈတေႁပ်ႉထွမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းတဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းလႄႈ ၵူတ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ပၼ် လႄႈၵေႃႈ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႆႉဝႃႈပၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၶႃႈယိင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈယိင်းတေဢဝ်တင်းၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်တီႈဝႃႈ ယိၼ်းၸူမ်း ၼႂ်းၸၵ်ႉၵျႃႇဝလႃႇလူင် တင်းသဵင်ႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တီႈၼွၼ်းတိုၼ်ႇမႃး ၼွၼ်းမိူဝ်ႈၶမ်ႈမႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈတိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ၼႂ်းၼႂ်ၸဝ်ႉသေယဝ်ႉလႄႈ လႆႈမႃးႁပ်ႉႁူႉလွင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇ လႆႈမႃးႁပ်ႉတွၼ်ႈၼႂ်းဝၼ်းမႂ်ႇမႂ်ႇ ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်း ဢၼ်မိူဝ်ႈဝႃး ၼႂ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းမိူဝ်ႈဝႃး ၼႂ်းလွင်ႈတၢင်းႁဵတ်းတၢင်းသၢင်ႈႁဝ်းမိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းလီႁႃႉ တင်းတီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းဢမ်ႇလီႁႃႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းဢမ်ႇလီၵေႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းဝူၼ်ႉမႄး ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းပၼ်မၼ်းလွင်ႈလီလီသေယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းမိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းမႄႈ တီႈတူဝ်ႁဝ်းလႆႈၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်လုၵ်ႈပေႃႈလုၵ်ႈမႄႈ တီႈပေႃႈမႄႈလႆႈသင်ႇသွၼ်မႃးပၼ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆပၼ် ႁႂ်ႈမၼ်းၵိူၼ်း 10 ၶေႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႃႇ 10 မဵဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းၵိူၼ်း 10 မဵဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈ 10 မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းယွမ်း 10 မဵဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလိူဝ် 10 မဵဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်။ လႄႈၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပၼ်ၸိူင်ႉၼႆသေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉထတ်းသၢင် တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းၵိူၼ်း 10 မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းယွမ်း 10 မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆပၼ်ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၽွင်းယၢမ်းဢၼ်ႁဝ်းတိုၼ်ႇမႃးၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းလူမ်းထူၺ်ႈၸႂ် တီႈလႆႈတိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးႁပ်ႉတွၼ်ႈၼႂ်းဝၼ်းမႂ်ႇမႂ်ႇထႅင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ရိူမ်ႈတူၼ်ႈဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းသိင်ႇလႅၵ်ႈၵေႃႈ ၼႂ်းႁွင်ႈၼွၼ်းႁဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈၽႃႈႁူမ်ႇၶူဝ်းၼွၼ်းႁဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈတီႈယူႇတၼ်းသဝ်းႁဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈပေႃႈမႄႈႁဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၼႂ်းၼႃႈၵၢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႄးတႄႉ ၽူင်းတီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈယိပ်း တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈတိုဝ်း တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈႁၼ် လွင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇ ၼႂ်းၽူင်း ၼႂ်းဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈယိၼ်းၸူမ်းပၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဵတ်းပၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း တႃႇ 10 မဵဝ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 20 မဵဝ်းၶိုၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ 10 မဵဝ်းၶိုၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းပၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း လႄႈၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပၼ်ဝၼ်း 10 ၶေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉပၼ်လွင်ႈလီလီ တႃႇ 10 မဵဝ်း ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၽွင်းယၢမ်းဢၼ်ႁဝ်းတိုၼ်ႇမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈယၢမ်းတိုၼ်ႇၵေႃႈၶႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈယၢမ်းၵႂႃႇၵေႃႈၶႃႈယဝ်ႉ ယၢမ်းပႆၵေႃႈၶႃႈယဝ်ႉ တႅၼ်းတီႈဢၼ်ႁဝ်းတေၵႂႃႇဝူၼ်ႉလွင်ႈဢမ်ႇလီသေယဝ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ႁဝ်းဢမ်ႇၵျေႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႂ်းတၢင်းဝူၼ်ႉ ၼမ်ႉၼႂ်းသမွင်ႁဝ်း တေဢမ်ႇမူတ်းသႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တႅၼ်းတီႈႁဝ်းတေဢဝ်တၢင်းဝူၼ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉမႃးသႂ်ႇ ႁဝ်းဢဝ်တၢင်းဝူၼ်ႉတီႈဢၼ်လီလီ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၵျေႃႇၸႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းပၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လပ်ႉလွင်းဝႃႈ ၼႃႈတႃႁဝ်းၵေႃႈ တိုၼ်းတေၸိုၼ်ႈၸၢင်ႇ တိုၼ်းတေပၢင်ႇသႂ် တိုၼ်းတေႁၢင်ႈလီၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူင်ႉဝႃႈႁဝ်းမီးတၢင်းဝူၼ်ႉၼမ်သေယဝ်ႉလႄႈ ႁဝ်းဝူၼ်ႉတီႈမၼ်းဢမ်ႇလီၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႃႈတႃႁဝ်းၵေႃႈတေမူဝ်းမွင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတႃႁဝ်းၵေႃႈတေတူၺ်းဢမ်ႇၵျေႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် လွင်းသင်ၵဵတ်ႇတူၺ်းၶႃႈ ၵူၼ်းတီႈမီးတၢင်းဝူၼ်ႉၼမ်သေယဝ်ႉလႄႈ ဝူၼ်ႉတီႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ၶဝ်ဢမ်ႇမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ၶဝ်ဢမ်ႇၵျေႃႇၸႂ်ၼၼ်ႉ ၼႃႈၶဝ်တေမူဝ်းမွင် ၼႃႈၶဝ်တေဢမ်ႇသူတ်းသႂ် တေဢမ်ႇသူတ်းသိုၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် မိူဝ်ႈဝႃးႁဝ်းလႆႈၶဵဝ်ႈၸိတ်ႇ ၶဵဝ်ႈၸႂ် ၶဵဝ်ႈသမွင်ႁဝ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼမ်ႉၼႂ်းသမွင်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းမူတ်းသႂ်ယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းတေႇသွင်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈယိၼ်းၸူမ်းပၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းၵိုၼ်း 10 မဵဝ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ဝူၼ်ႉတီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ် တႃႇ 10 မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈမၢၵ်ႈမီး ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈဢွင်ႇမၢၼ် ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမီးငိုၼ်းမီးၶမ်း ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈမီးၼႃႈၵၢၼ်ၼႃႈငၢၼ်းတီႈလီ ဢမ်ႇဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈဝူၼ်ႉပၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈလၵ်ႉယုမ်ႉၼႂ်းၸႂ် လပ်ႉလွင်းဝႃႈႁဝ်းယုမ်ႉၼႂ်းၸႂ်ၵူၺ်းၼႆသေတႃႉၵေႃႈ သီၼႃႈႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ႁွႆးယုမ်ႉ၊ ႁူဝ်ၵႅမ်ႈႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းဢွၵ်ႇမႃးပၼ်သီၶွင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸၢမ်းဢဝ်ၶေႃႈဝူၼ်ႉလီလီဢၼ်ၼႆႉသေယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းတူၺ်း ဢၼ်တီႈယိင်းလၢတ်ႈၼႄၸိူင်ႉၼႆသေယဝ်ႉ ၸၢမ်းႁဵတ်းတူၺ်း လပ်ႉလွင်းဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တိုၼ်းတေလၵ်ႉယုမ်ႉၼႂ်းၸႂ်သေယဝ်ႉ သီၼႃႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တိုၼ်းတေ မီးဢၼ်ႁၢင်ႈလီလႄႈ ဢၼ်မိူၼ်ၼင်ႇမွၵ်ႇၵီႈမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸၢမ်းဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းတူၺ်းၸွမ်းၶႃႈၼႃႈ ၶေႃႈဝူၼ်ႉလီလီဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈယိင်းၵေႃႈ လႆႈၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃးတီႈ ၽူႈဢွင်ႇမၢၼ်ၶဝ် ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇ ၼႂ်းလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ လွင်ႈမၢၵ်ႈမီးသေဢမ်ႇဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈယိင်းၵေႃႈ ၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃးသေယဝ်ႉလႄႈ ၸၢမ်းမႃးႁဵတ်းတူၺ်းၼႆၵေႃႈ မိူၼ်ဝႃႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ၶိုၼ်ႈမႃး မီးလွင်ႈၵျေႃႇၸႂ်ၶိုၼ်ႈမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီးလွင်ႈပွႆႇဝၢင်းငၢႆႈၶိုၼ်ႈမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇပေႃးယိုတ်းတီႈၵပ်းသိင်ႇတီႈမၼ်းဢမ်ႇလီ ဢမ်ႇပေႃးယိုတ်းတီႈၵပ်းသိင်ႇဢတီတ်ႈတီႈမၼ်းၽၢၼ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပွႆႇဝၢင်းငၢႆႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းထဝ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်တေၵႆႉယိုတ်းတီႈၵပ်းလွင်ႈဢတီတ်ႈတီႈၽၢၼ်ႇၽၢၼ်ႇမႃးသေယဝ်ႉလႄႈ ၶဝ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈတၢင်းဝူၼ်ႉၶဝ်ၼႆႉ မီးတၢင်းဝူၼ်ႉၼမ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်ဢမ်ႇၵျေႃႇၸႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်ဢမ်ႇဢွၵ်ႇပူၼ်ႉတီႈၼႂ်းၵၢၼ်ပွႆႇဝၢင်းလႆႈငၢႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပွႆႇၼူၵ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ဝႃႈ ပွႆႇပႃၵေႃႈဢမ်ႇမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်ဝႃႈ ပွႆႇဝၢင်းၼႆႉ မီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းပၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၼႂ်း 10 ၶေႃႈဢၼ်တီႈၶႃႈယိင်းလၢတ်ႈမႃးၼႆႉၼႆ လပ်ႉလွင်းဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တိုၼ်းတေပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈပွႆႇဝၢင်းငၢႆႈ တိုၼ်းတေပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်လႄႈ မီးႁွႆးယုမ်ႉမႃးယူႇတႃႇသေႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈၼမ်ႉၼႂ်းသမွင် မီးလွင်ႈမူတ်းသႂ် ဢမ်ႇၶုၼ်ႇဢမ်ႇမူဝ်းမွင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸၢမ်းဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ သင်ဝႃႈၶလိပ်ႉၼႆႉမီးလွင်ႈလီပၼ် ၽွၼ်းလီပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆ ယႃႇလိုမ်းတဵၵ်းလၢႆႉ လႄႈ တဵၵ်းသျႄးပၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းၶွမ်ႇမႅၼ်ႉ တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ပိူဝ်ႈတီႈယိင်းတေလႆႈမႃးပၼ်ၶေႃႈမုၼ်းလီလီထႅင်ႈ ၼႂ်းတေႇသၢမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈယိင်းၵေႃႈတေယွၼ်းလူင်းၶလိပ်ႉၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈယိင်းတေယွၼ်းၽိူမ်ႉတိူမ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈယိင်းၵေႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၶၢႆၶွင်ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးၶႃႈ။ ၶၢႆၶူဝ်းတႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၢႆဢႃႇႁၢၼ်သိူမ်ပႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢႃႇႁၢၼ်သိူမ်ၵေႃႈ လၵ်းလၵ်းၵေႃႈတေမီးယူႇ ၼမ်ႉမၼ်းငႃးလႄႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶေႃႇလႃႇၵျႅၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ်မႂ်ႇမႃးၵေႃႈတေမီး ၶေႃႇလႃႇၽိဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်ႇၵူဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပၢႆးယူႇလီႁဝ်းၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႆႈၸႂ်လုမ်းလႃးပၢႆးယူႇလီတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၵ်ႉပေႃႈႁၵ်ႉမႄႈ ၶႂ်ႈလုမ်းလႃးပၼ် ပၢႆးယူႇလီပၼ်ပေႃႈပၼ်မႄႈၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉမႃးႁႃၶႃႈယိင်းလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မီးပၼ် ၶေႃႇလႃႇၵျႅၼ်ႇ လႄႈတင်းၼမ်ႉမၼ်းငႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶဝ် သမ်ႉၶႂ်ႈႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလဝ်း ၶႂ်ႈမီးတူဝ်ၶိင်းႁၢင်ႈလီ သႂ်ႇၶူဝ်းႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလဝ်းၼႆၵေႃႈ ၼႄႉၼမ်းႁႂ်ႈၵိၼ်ပၼ် ၵူဝ်ႇၵူဝ်ႇ လႄႈတင်း ၶေႃႇလႃႇၽိဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမႃးၶၢႆၶွင်ၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးလွင်ႈလီလီၼႆၵေႃႈ ဢဝ်မႃးၼႄႉၼမ်းပၼ်ၵၼ် ဢဝ်မႃးပႅင်ႇပၼ်ပၼ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈၶူဝ်းတႆးႁၢင်ႈလီလီၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉထၢမ်မႃးလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႂ်းတေႇသၢမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မွၼ်းမွၼ်းၶႃႈ။